Aqdui arlawr, nymr aryamq tiqkhaeq yur-awr nae, aqduimaf วันศุกร์ ngae mir arlawr, iqnan tiqkawv lof-aer pardzoer lar ma arlawr, yawqjawr navluf ngaq naeq-aer aryamq tiqkhaeq yur yur arlawr, วันศุกร์ ngae mir keuvlar nar, nawmaf naeq-aer yamawr mae laer laqkhaq caer lar mir-a de arlawr. Nuikhanr shir mir-a, noeqtmq ma arlawr, ghawqmya-euq gharduq khawfni gardanr tsoeq laer narhaq lar deuq narhaq lar laer, maqdan-anr deuq nar aqlawq lawq-aer narhaq lar mae laer urlof-aer noeqtmq ma arlawr. Aqnyir deuq arlawr, dzeurlaf ngaejawr-anr bae ngar ngaeqkeuv garkawv nar, aqduimaf ghaq lar, Erpersu deuvma yawhuiq nyiq yawnyir yaef-anr bae ngaeqkeuv ma arlawr. Nar teumirnae, nymr khawfni tiqkawv lof-aer par ja sawr lar ma arlawr. Aqjeq mirnae, Jarlif ardeuv heudeuq landaeq ni ya ja-eu nga laer ngeur-eu nar arlawr, guiqlanq hawr-eu, mr-eu hawr-eu guiqlanq-anr bae tafler-eu garkawv mirnae ya ja lar nga ma arlawr. Mr-eu jeq hawr-eu jan-eu jeq arlawr, aqgeu jeq aqjeq mirnae aqjox-aer laer arlawr. Nar teumirnae, Kalizaq ghawqmya ghaq de arlawr, ghawqmya ghaq ปัญหา heudeuq jav gar yamawr-aq arlawr, maqmr nar maqya buq-ir-a. Mr-eu baqda mirnae khawf ya buq-ir mae, maqmr maqshar nar yawshir mae laer garkawv heudeuq de arlawr. Nar teumirnae, ngaq naeq-aer buq-ir jeq garkawv ngaq naeq-aer uvshaw taq-euq de arlawr. Yawmuir paq-aer nawmaf ya narhaq nar ngaq naeq-aer uvshaw taq-euq deuq, ngaq naeq-aer uvshaw taq-euq lof uvshaw-euq mirnae ngar lof ja shaw le de arlawr. Ngar ja-eu yawlaeq nga laer, nawr ja-eu maqtsaq nga laer aer-eu khoer-aq, ngaq nae heulof-aer uvshaw taq-euq nar, Jarlif ardeuv heu miseuq nyiq paw taf. Nar teumirnae tiqpov-aq nar, nawq nae ja-euq jir ni tiq ghaq-anr narhaq-aer nar ngeur mae laer dovlar mae. Ngaq nae ja-euq jir ni ngeur mir-a laer dovlar mae. Nar teumirnae aqsur ghaq nae ja-awr nae ja heulof hawr khawf ni maqmr-aer nar, Jarlif heu-aq, Erpersu-euq sanqbof lafkhoer ngaq nae ghovshaw-euq nar, guiqlanq-euq baqda, arlawr guiqlanq-euq baqda, guiqlanq baqda mirnae buq-ir-euq garkawv-aq. Nar teumirnae iqnan ngaq naeq-aer ya ja lar-eu garkawv heu nar, khoerjeq heujeq garkawv ja jar maqpar jawr ma de arlawr. Aqjeq mirnae nar, garkawv ghawqmya jeq-anr ja ghae nar, ghawqmya jeq-anr ja ghae nar, ja ur ghae nar, aqjeq ngaq-eu nar, Jarlif-anr bae urler-eu zawr ma-aer, ghawqmyanrni maqya ngaeq nya. Nar teumirnae, ngar naqli tiqguiq dawqpae nawmaf naeq-aer dzoerlar-eu garkawv heu, arlawr, iqnan ngar หัวข้อ heulof-aer aernaeq mawf nya. Yawf-aq heugar narhaq lar-eu deuq boftaq nya taef-a de arlawr. Ngaq nae ngaeq heu boftaq nya taef, ghawqmya deuv ghawqmya kawv ngar heulof-aer boftaq ma. Aqgar ngaeqkeuv nar-eu gawr naq-awr nae nyataf dzaw-anr bae par dzoerlar taef-a de arlawr. Nar teumirnae iqnan ngar ngaeq nar, aqdui Kalizaq jan-eu mirnae mr-eu ma laer heulof-aer aernaeq mawf. Aqdui Kalizaq de, jan-eu mirnae mr le, mr-eu mirnae jan-eu maqngeur. Jan-eu mirnae mr le. Nuijan jeqhu maqur lar gaq-aq tsawrhaqzaq tiqghaq-iq tiqjeq maqmr mawf-aq, maqma-aer nar, ngar nawq naeq-aer cawqcawq ma laer noeq nar, aer ma. Ngar nawq naeq-aer cawqcawq ma laer noeq nar, nawq naeq-aer cawqcawq ghoer-awr taq-awr nae, ngar nawq-anr tiqjeq nuima taq-euq nar, nuijan jeqhu maqtaq-euq gar, nawr ngaq naeq-aer cawq maqcawq mawf-a. Nawr ngaq-anr tiqjeq maqbif mawf-a, de, nawr ngaq-anr tiqjeq maqbif mawf-a. Ngar nawq-anr nuijan maqlav jan naeq-euq nar, ngar nawq-anr aqjox daef-awr nae, aqjox ghae-awr nae, aqjeq nga sarjax zif-awr, nawq-anr aqjeq ghawqshaq gaqnya-awr, nawq-anr bae aqjeq nga ghawqmya jeq nawq-anr bae nuima-anr bae bi sar ler-awr, nawq-anr nuima bi tsaq ler-awr, nawr nawq naeq-aer jawr nar nuima sar nya laqkhaq caer nya laer, ghawqmya jeq ngar nawq naeq-aer maqmr naeq gar nawr ngaq-anr nuijan maqtaq naeq laf. Maqma ni aer ma-eu-aq, nawr jir ni, ngar jir ni nawq naeq-aer jawr ngae laqkhaq maqcaer, nuisar maqza, aqjeq nga, nawq naeq-aer jawr nar ngaq-anr bae maqsar marsar ghae maqjawr mawf. Ngar marmar ni jan mae. Aqjur jawr nae, aqjur jawr nae maqkaq, nawr ngaq-anr nuijan maqdaef ur nya nar, ngar nawq naeq-aer jawr myanr lef-eu khoer ma, ghawqmyanrni maqjawr myanr lef nya laer jan ma. Nar teumirnae, aqdui Kalizaq jan-eu mirnae mr-eu le. Aqgeu jeq maqkaq, ngar nawq-anr jan-eu mirnae, arlawr, ngar nawq-anr jan-eu mirnae nawq-anr bif peuq le. De, ngar nawq-anr jan-eu mirnae ngar nawq-anr gaq le. De, nawr ngaq-anr gaq-eu mirnae, ngar nawq-anr gaq-eu heu-aq, tsawrhaqzaq jeq ngaq-anr nar, mirtsaq-euq tsawrhaqzaq. Aernaeq mirnae aqduimaf-euq Kalizaq, aqdui Kalizaq jan-eu mirnae, de, jan-eu mirnae kakhof-eu jeq za-eu, mr-eu mirnae maqngeur de, mr-awr nae hawr-eu, janlar-eu, tiqtiv hawr-eu jan-eu mirnae mr-eu, jav-eu mirnae jan-eu teu-aq, jan-eu laer maqsawr-a nga aer. De, ngar nawq-anr pyur 10 baf bif ma laer ngaq-euq aqlaf-anr bae yurtaq nga. De, ngar nawq-anr pyur 10 baf bif ma laer ngaq aqlaf-anr bae yurtaq nga. Ngar nawq-anr bif ma de laer aer gar, nawr mawr ngaq, ngaq aqlaf-anr ur-eu tserbaf. Ngaq aqlaf-anr ur-eu tserbaf nawr mawr-euq mirnae, ngar nawq-anr bif ma laer aer-euq mirnae, nawr jan-anr maqloq-a. Ngaq-euq maeqboeq nae aer-awr nae ngaq-euq aqlaf-anr bae ur-eu mirnae, nawr lar-awr nae laflar nar ngaq mae. Aer, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae, kalizaq mr-eu shar-eu jeq hawr-eu jan-eu jeq tiqkawv lof-aer bafkeuq laf-awr nae mr-eu mirnae, baqnaq-a jav. Ngar aqcir ceuv mrlaeq nar, aqwir ngaq-anr Miqyaer ngaq-anr maqpar kakhof naeqlaf-eu jeq mir-a laer baqnaq-a. Haeq-eu jav. Ngar aqcir ceuv aqcawq-anr bae caedzaq ir-eu nar, aqwir laer Miqyaer-euq zaq jawrlof ya taef-eu ngar kakhof jeq maqpar za-eu jeq mir-a, baqnaq-a jav. Tov-aer nawr caedzaq-awr, nawr tiqjeq-aq nan mrlaeq-awr, nawr tiqjeq-aq nan mrca-awr, nawr aqcawq-anr ngaeq-eu maqmuiq ni ngaeq-euq baqda mirnae, kakhof-eu jeq heu byov-ir nya nar, nawr mr-eu baqda mirnae byov-ir nya-eu mae laer aernaeq ma. Nawr mr-eu baqda mirnae byov-ir-aq, nawr jan-eu maqngeur-eu mirnae. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, jan mae-a laq? Jan-eu baqda mirnae bibuq-ir geuf-ir laf? Mr-eu baqda mirnae bibuq-ir-eu geuf nar, nawr tiqjeq jan-eu maqloq-a. Yawqnan navluf aqcawq-anr maqcaedzaq-ir, yawqnan navluf aqcawq-anr yawdoer maqnoeq, navluf nawr mr-eu lafkhoer, aqjeq nga aqcawq-anr bae myavmawf maqmawf haw, aqcawq-anr heujeq maqheujeq maqjanr haw-eu, heudeuq dawqtawvluf nawr janrnya nar, baqnaq-a maqngeur. Jan-ir-awq. Nawr heujeq mrnya-awr nae kakhof jeq zanya nar, yawqngaef taef mae ngaq-euq gharduq nar, yawqngaef taef mae. Arlawq nar teumirnae Jarlif ardeuv deuv-anr bae tiqkawv lof-aer gui-awr nae aqduimaf narhaq lavkar-euq aqjox aertaq nga laer ngeur nar, aqjeq mirnae aernar laer aertaq-euq mae. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Nawmaf laejae-awr mr-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq mae. Nawmaf mr-eu shar-eu baqdanae za-eu maqngeur-a. Haeq garpar sar mr taq nga de. Mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Khoerlof-aer ngeur lawq nmr-aq, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, khanqsaer jaev khar za taef-a. Arlawq, de. Nawq nae zeur laf-euq jeq-aq, aqgeu jeq maqkaq. Ngaq nae zeur-euq ma-iq, ngaq nae mr za zeur-euq ma-iq. De, lomawr khawfni ngaq nae zeur-euq beu ler. Ngaq nae ngeur dui-anr bi, ngaq-euq ngeur dui-anr nyiq muir za-eu ba tiqsiq tiq muir sanq sanq-aer, sanq tsaev-euq beu ler. Eu, heu-aq ngeur mae. Nawq nae zeur-euq mirnae, nawr aqjeq nga, zaqzmq-eu nawq-euq ma laer nawr khanqsaer jaev nya taef-a. Aqjeq mirnae, nawr ngeur dui-anr nyiq muir za gar tiq muir bif-euq beu. Nawr ngeur dui-anr nyiq muir za gar tiq muir bif-euq mirnae, tiq muir bif bif-aer sanq tsaev laf-euq ngaqsaer arlamq dawqpae nae, heu-aq nawr khanqsaer jaev nya taef-a. Baqnaq-a maqngeur-a. Aerkhawfni Jarlif ardeuv deuv-aq jov-aer taq nga. Jarlif ardeuv deuv jov-aer taq nga. Aqjeq mirnae aernar laer aertaq ngeur nga laq? Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq jan-eu tiq, nyiq Miqyaer-euq guiqlanq. De, de. Teumirnae, jan-eu baqda mirnae aqduimaf kakhof-eu jeq zadzeur-euq tsawrhaq, heujeq noeq-awr, heujeq mr-awr, heujeq ghae-eu mirnae kakhof-eu jeq maqza nya. Ngar yawqjawr navluf laer aernaeq ma. Miqyaer nawr tiqjeq aqnan mrnaeq-awr nae laqkhaq caerdzaeq lar mae lor laer narhaq mawf nya ma. Miqyaer-anr bae tiqjeq-aq nav mr dzaeq-awr naeq-awr nae, Miqyaer-anr bae tiqjeq-aq nav tserdzmr tiqbymr bikhof-awr nae, Miqyaer-anr bae khoerjeq heujeq mrnaeq-euq mirnae, Miqyaer yawmuiq mrnaeq-euq mirnae, nawr Miqyaer yawmuiq mrnaeq-eu nar, kakhof jeq zamaeq laer noeq-eu tsawrhaq nar, ทำดีได้ดีจริง ทำชั่วได้ชั่วก็ไม่ใช่เสมอไป บางทีทำชั่วได้ดีมีถมไป laer aer mae de. Teumirnae aqjeq nga laer ngeur nar, e laer, iqnan ngar yawmuiq jeq mr-eu nar, mq khoertav yale mae laer tov noeq-eu jeq ma-iq, Miqyaer maqmuiq lof-a laq laer narhaq mawf nya nga. Miqyaer nawq-euq yawmuiq jeq mrnaeq-euq baqda mirnae, Miqyaer-anr arjir cuiv bimuiq ler-euq mirnae, nawr kakhof-eu jeq zamaeq laer nawr noeqtmq-eu nar, de, tov-aer ma-iq, Miqyaer maqmuiq lof nya mir. Ghawqmya ghaq gar jar le-aq, Miqyaer-aq muiq-eu jeq nar, muiqdui dui-euq mae. พระเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ ไม่มีแม้แต่นิดเดียวที่แปดเปื้อน พระเจ้าเป็นบริสุทธิ์ที่สุด ที่สุดของที่สุด ดังนั้นเราไม่ จำเป็นต้องทำดีให้พระเจ้าบางอย่างให้ เพื่อให้ตัวเรารอด เพราะพระเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ muiqdui shawr duidui-eu Miqyaer mirnae, iqnan aqnyaf tiqjeq nar mrnaeq-euq baqda mirnae, Miqyaer bimuiq ler le, Miqyaer bi shawr ler le laer mr-eu maqngeur. Mr-eu mirnae jan-eu maqngeur. Mr-eu mirnae jan-eu maqngeur, jan-eu mirnae mr le. Jan-eu jeq-aq, maqmawr lar-eu jeq-anr jan-eu ma. Heqbyaer deuvma yawhuiq 11 yawnyir tiq-anr geuka nar, maqmawr lar-eu jeq-anr bae janluf ma, aqdirmaf kalizaq. ความเชื่อจะต้องเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น ถ้าอะไรก็ตามเรามองเห็นกับสิ่งที่มองเห็น เห็นว่า เมื่อกี้ผมก็เปรียบเทียบไป มีเงิน ผมบอกว่าผมจะเอาเงิน 10 บาทให้คุณ อยู่ในมือผมเนี่ย คุณก็เห็นด้วย แล้วผมจะให้คุณ นี่ก็คือสิ่งที่ไม่ต้องเชื่อ เพราะเห็นแล้วว่าผมมีเงิน 10 บาท แล้วพร้อมที่จะให้คุณ นี่ก็คือสิ่งที่เรามองเห็นอยู่ในบนโลกนี้ เราไม่ต้องเชื่อว่ามีดาว เราไม่ต้องเชื่อว่ามีพระอาทิตย์ เราไม่ต้องเชื่อว่ามีพระจันทร์ เพราะมันมีอยู่แล้ว แต่ใครบ้างครับ เห็นพระเจ้าตาเปล่า ใครได้เห็นบ้าง ถ้าบอกว่าเคยเห็นพระเจ้าตาเปล่านะ ถ่ายรูปมาให้ผมเห็นหน่อยนะ ผมก็อยากเห็น de, maqmawr lar-eu jeq-anr jan-eu mirnae, tov-aer ma-iq, ความเชื่อที่ลมๆ แล้งๆ laer aer-eu jeq ghawqmya ghaq, arlawq, jaqmyawf-anr bae jan-eu ngar nawmaf jeq ma, ngeur ma-iq, arlawq, jaqlaer bae jan-eu ma-iq, jaqlaer nyaeftaeq nya de-aq nawq, jaqlaer-aq maqmawr lar gar nae jav-eu mae. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq, maqmawr lar-eu jeq tiqnan, aqjeq nga laer, jan-eu jeq-aq, maqmawr lar-eu jeq-anr jan-eu ma. Ngaq-euq gharduq nar de, เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น ว่ามีจริง ผมก็อยากจะถามคนที่ไปทำบุญเยอะๆ เยอะๆ นะ ว่าเวลาไปทำบุญเนี่ย เออ วันนี้คุณได้บุญขนาดนี้นะ หนึ่งกะละมังนะ สองกะละมังนะ ก็ไม่เห็นจะต้องบอกว่าบุญได้เท่าไหร่ แต่รู้สึกใช่ไหมครับ เราทำดีคือดี นี่คือทำดี เราทำดี เรามีอะไรให้บางอย่างกับคนอื่น เราทำดี เราได้ดี ก็แฟร์ๆ แต่ความรอดอะ ไม่จำเป็นต้องทำดี แล้วไปเอาความรอด ความรอดไปเอาฟรี ฟรี yawf ngaef-aer lafler-eu jeq, yawf ngaef-aer, jan-eu baqda mirnae yawf ngaef-aer lafler-eu nuijan. Teumirnae kalizaq deuq-or, nawr tiqpov-aq nar aqcawq naeq-aer maqmuiq-eu jeq ja-ir, aqcawq naeq-aer jeq ghae nymr lof ghae nya lof ghae lof ghae ma, or-ir laer ngaq-anr beu kakhof-eu jeq byov-ir nya laer aernoeq noeq-aer jawr-eu deuq-aq, aqjeq nga laer ngeur-eu nar, tov-aer mar-iq, nawr-aq aqjeq nga, nawr-aq aqjeq nga, mr-euq mr-euq baqda mirnae, nawr haeq iqnan ardirnyaf cawqcawq ghoer duidui nga, iqnan ardirnyaf cae nga, tov-aer mar-iq, iqnan-aq byov-ir-awr nae kakhof-eu jeq nyiq shawq laf-ir laer tov ya janr-a laq. Kalizaq deuq-or, ngar heulof jan ma de. Jan-eu baqda mirnae kakhof-eu jeq za le. Aqsurghaq nae bifnaeq laf-aer nar, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur Kali nae yawf ngaef-aer, arlawq aqkar dawq nar ma yawf, yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu jeq. Heugar tiqghaq maqtaq-euq narkaf bibir canlar. Aqmaq jawrgar lawq-awr narkaf. Aqnar, laer biflar ngae tiqjawr, ngar maqnarhaq. Narkaf biflar ngae tiqjawr, aqmyav byaf laer maqnarhaq nga. Aqyawfmaf bif-eu laer lar-euq mir yawf ngaef-aer, lar-aer naeq mawf nya yawf ngaef-aer. Arlawq, hawq nav nav-aer lafmar ngae keuv khawf nae maqmar nar, teumirnae aqjeq nga, nawq-euq nuima jan-eu aqjeq-anr jan nga nar, Miqyaer maqmawr lar gar marmar ni jawr mae laer jan-eu tiqjan jan-awr nae, arlawq, nawr jan-euq sanr mirtsa bifnaeq laf-eu Tiqpov aqnav, tiqpov javle arlawq. Aqcawq-eu bar paw America meuq-anr nae ghoflar-awr nae ngaq-anr bae lafsawq biflar-euq nar laer toeqghof nae biflar. Nar, aqdirmaf-euq nuima taqma car-a nar lawq, taqma car-a nar, America nae ghoflar-eu mirnae, hawr laer aqjeq ur maqsiq ur-ir laer noeq ya lawq. Hawr nar nae poeq maqsiq ur-ir laer noeq ya lawq. Aqli khawf taqma car yuf laer nawr jir noeq-awr taef, hawr laer, arlawq, aqjeq coer taef-aer, arjeq, nae nan yuf laer America meuq-anr nae lar-euq nar mrmyawq khanqtae laer mur lawr-iq, hawr laer, arpeuq mawf-eu pan mawf-eu aqjeq lafsawq yawf ngaef-aer bifnaeq laf-euq, arlawq, pan mawf-eu, arlawq, pan ngae-aq, paerkhanq ur-eu mae, paerkhanq ur-eu mae, iqhawr jar duidui-eu paerkhanq ur-eu mae, dm nya-a, ghawqloeni, America-euq tsawrhaq nae dm-euq, lof-aer gawr-anr laer dm-eu ghawqloeni maqdm nya, khoermirnae ya lafnyir-anr nae ya dm ya. Aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq, buq-ir-eu jeq garkawv-aq, nawq-anr bif ma laer-eu nar, lafsawq lof-aer heuler jawr nae pannya-eu jeq maqngeur-a, aqjeq mr nga laer pannya-eu jeq maqngeur ya. De, lafsawq teu-aq laer pan-awr nae aqjeq mr nga laer arlawq buq-ir-eu jeq garkawv-aq pannya-eu jeq maqngeur ya. Nawq-euq nuima-anr nae aqjeq-aq, tuv-awr sawf nya mae. Nawq-euq nuima-anr nae tser mrnya-eu mae. Ngar tiqghaq nav ngaq-anr bae yawdoer daeq lawr nae ngar yawmaf nae yawdoer aerkhof-ir-eu lawr nar, ngar buq-ir-eu jeq byov-ir nya laer ngaq-euq nuima-anr nae nawr maqlav byov-eu jeq. Ngaq-euq daefzir-aq, arlawq, ngar iqbax mr-ir laer aer maqngeur de. De, teumirnae aqyuif nga, ardanq baelar-eu khof kawr-a le yawmr paq narhaq de. Ardanq baelar-eu khof kawr yawmr paq narhaq tser nav tiqjav taef nga de, arlawq. Ardanq baelar-eu khof kawr aqjox narhaq nga, aqjox-a nga nar, aqdui Kalizaq jan-eu mirnae mr-eu, de, jan-eu mirnae hageuf-eu, arlawq, mr-eu mirnae jan-eu maqngeur, jan-eu mirnae mr-eu. Teumirnae iqnan-aq, Aqda Miqyaer-anr jan-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshawr-a laer jan-eu mirnae, iqnan yawshawr jeq mr le. Miqyaer yawmuiq-a laer jan-eu mirnae, yawmuiq jeq mr le. Miqyaer ngaq-anr bae bifnaeq-euq lafsawq-eu arpoeq kha laer jan-eu mirnae, aqcawq-anr bae yawmuiq jeq mr le. พระเจ้าเป็นผู้ประเสริฐ เราจึงทำอะไรที่เป็น ประเสริฐ พระเจ้าเป็นผู้ดี เราจะทำอะไร ผู้ดี ไม่ใช่ทำดีเพื่อจะไปเอาความดี มันไม่ใช่ครับ ความดีอะมาจากพระเจ้าอยู่แล้ว เราเชื่อว่าพระเจ้ามีของดีประทานมาให้เราแล้ว เราจึงได้ทำออกไป ถูกไหมครับ Nar teumirnae, maqmawr lar-eu jeq tiqnan byov-ir mae. Mawrlar-eu jeq de, mawrlar-eu jeq tiqnan byov-ir mae. Iqnan aqjeq mawrlar nya nawq-anr bala, aqjeq nga, aqguir tiqnan yabyov-ir mae, mawrlar-eu baqda. Bala narma tiqnan yabyov-ir mae, mawrlar-eu jeq. Nawr hawr-eu ngar tiqnan yaghawq-ir mae, mawrlar-eu jeq-ir. Tiqgar-iq maqcaev dzeur nya. Teumirnae lar-eu caev larkav nya nga-iq, lartaeq taf-iq, gaqdui dui-eu khawfni tiqnan nawq naeq-aer ngar yaghawq-ir mae. Ngaq-euq tsawrhaq ghawqmya ghaq mae, ngaq naeq-aer ghoer-eu tsawrhaq shirghawq naeqlaf-euq, heu-aq mawrlar-eu jeq tiqnan yabyov-ir-eu mae. Aer-eu lawr khawfni, Miqyaer, lafov paw jav mae de, lafov paw jav mae, arlawq, ngaq nav tiqjav siq, arlawq, lafov paw jav mae. Aqbala narma tiqnan byov-ir mae. Aqdui-anr mawrlar-eu jeq tiqnan byov-ir mae. Aqdui-anr mawrlar-eu jeq, hawshar shar ghae nya-a lawq. Aqdui naeq-aer tiqpov aqnav tiqjeq laer taq aer ma. Aqjeq tiqjeq iqbax taqtaq naeqlaf de-a lawq. Aqmir, aqkuiqzaq, hawr-eu yawqha-euq irkanr gar cu taq-euq, aqjeq armawr maqkaq, arjir maqkaq, tiqnan aqdirmaf nae cu taq-awr nae zawqbyov ghae-eu maqkaq, aqdirnyaf noeqlar ngae shirtaq-aer gar-eu maqkaq, maeqbi dovle. Aqjeq mirnae, byov-ir-eu jeq aernar ghawq-ir-eu gaqdur-awq. Byov-ir-eu jeq aernar maqshir tsaev-eu deuq nar tiqnan ghoflar-aq siq. Aerkhawfni shir-eu deuq, ngar paeq aqkeuq ghawqmya ghawr cu-awr, gaqshir ghawq ghae ngae tiqjawr nuima cawv nya. Tiqpov aqnav tiqlof miq laer khawf tar naeq-aer nae-a lawq. Nymrjir ni cu taq. Aernar, ngar paeq turdov le nar, gardawf lar gardawf laer ghawqshaq gaq-eu aqyawf ghawqshaq gaq-eu laer siqlar. Nar aqyawf jir ghawqshaq gaq mirnae ngar paeq yawqghaq navluf ciqciq-aer jawr-a lawq. Awqshinawq, iqnan awqshinawq, aqdirmaf nae cu taq-eu jeq zaq ghawq-ir ngae, shir ngae tiqjawr, aqdirnyaf teunav nav-aer gaq-eu jeq ma-aer, iqnan aqdirmaf jeqzaq ma. Iqnan aqdirmaf jeqzaq ma. Miqyaer nae bae-euq, Miqyaer nae bae-euq arkhaer le, Miqyaer nae bae-euq jawqghaer le, Miqyaer nae bae-euq pyawqnaq le. Arlawq, arlawq, heugar nar pov janr taq tiqghaq nar, uqcoer coer taq-awr nae, guirlaf guirlaf-aer mawrlar-eu shir nan, zawrma-aer muiq-eu pyawqnaq, maqmuiq-euq khawfni dm muiq nya, maqtsaq-euq lafkhawf dm tsaq nya, marmar-aer nar Miqyaer nae bifnaeq-euq jawqghaer heu navpar tsaqler gar par lavtsaq nya-eu aqdirmaf aqkaqzaq zawrma-aer tsaqler-a, aer maqaer khawfni, aqyuif aqnyir deuq-or, khof lar duidui nga lawq, tsaqler nga lawq, awqshinawq byacaevni, muiqdui dui-eu arbar, aqkaqzaq-euq arbar de, aqkaqzaq-anr bae zawrma-aer yaler nya ngaq-euq gharduq nar lawq, aqkaqzaq-euq byacaevni, aqkaqzaq-anr bae yaler nya-a lawq, aqkaqzaq-anr maqbyae nya, aqkaqzaq-anr zawrma-aer gaq nya. Teumirnae aqkaq-euq gharduq daef ma laer taef-aer noeq mya de ngaq-euq gharduq-anr nar, aqyuif aqnyir deuq-or lawq, mawrlar-eu jeq tiqnan byov-ir mae de. Iqnan nawr ngar tiqnan nya ghawq-ir-eu mae. Iqnan ngar-eu gar ngaeq ngae jawr, arlawq nyir shaw ngae, tsuinmr khov ngae, aqgeu ngae ya, yaghawq-ir mqsiq nan ma nae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, maqmawrlar-eu jeq-eu nawr yadzeur maqlof-or. Bala narma, dov-ir mae de. Aqdui-anr mawrlar-eu jeq, pyurshuir myawqganq, aqduimaf naeq-aer armyavni jav-euq lawr khawfni, nawr shirbyov nar tiqjeq pov-a ma-aer maqjav. Nar teumirnae, aqduimaf-euq pyurshuir myawqganq aqjeq-anr smrluf le, aqsurghaq-anr bifluf le, aqsurghaq gharduq zmqluf le. Ngar laer aernae arsaq saq ma. Aerlof-aer arsaq saq ma. Nawr jav-eu yawqjeq navluf byov-ir mae. Nawr jav-eu yawqjeq navluf byov-ir-eu mae. Maqbyov-ir-eu minav-aer, Mq khoertav jav-eu lafsawq, nawr jav-eu jeq zmq-awr, pov uiq kar-eu. Nmr par nar-aq, iqnan ya ngaeq-eu gharduq iqnan ngaeq mawf-eu garkawv nar, mawrlar-eu jeq, nawr jav-eu jeq tiqnan ya byov-ir mae. Aer-eu lof-aer khawfni, maqbyov-ir minav-aer, iqnan nawr ngar zir maqjir minav-aer, nmr par nar, iqnan nawr ngar zir maqjir minav-aer, nawr jav-eu jeq zmq-awr, maqmawr lar-eu mirkhanq-anr bae, arlawq, maqmawr lar-eu jeq-anr bae jav mae laer jan-awr, zmq-awr, mq khoertav-euq lafsawq pov uiq taq kar-eu. Ngar aqjeq laer aer-eu lof-aer khawf, Miqyaer-euq gharduq tiqsiq lafkhoer pyur ngaq par dawqpae ni zmq-eu, ngaq par dawqpae ni Miqyaer-euq gharduq zmq-eu. Heughaq-anr tiqpar or nae, heughaq-anr ngaq yar or nae, heughaq-anr bae smq yar or nae, yurdov taq-awr nae zmq-eu ma. Guiqlanq dawqmaeq-aer ngae, tiqpov maeq-ir ngae, tiqgar nav maeq-ir nar, nyiq par baf laf laer ur-eu mae. Tiqgar nav maeq-aer ngae, tiqjawr armyavni ur nga, smq par baf laf khawf ni ur-eu mae. Tiqpar ngaq yar, tiqpar lawrkhawf ur-eu mae. Yawqjawr navluf maqngaer nya-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-euq pyur khawf heugar ur mae laer ngaq-anr noeq. Teumirnae, yurdov-awr nae Miqyaer-euq gharduq ur ma nga. Maqaer nya ma. Miqyaer tsawrganr le nar, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq ngar za ma laer, ngar Miqyaer mirkhanq-anr bae maqya jawrler paq laer maqnoeq ma. Aqjeq mirnae, jan-eu mirnae, maqmarni Miqyaer ngaq-euq Miqyaer ma laer ngar jan dzeur-eu baqda mirnae, iqnan ngar Miqyaer-euq gharduq arnavni mr-eu lawr khawf ni, ngar mq khoertav mr dav-eu laer mr maqngeur. Ngar maqngeur, mq khoertav mr dav laer ngar mr-eu, mq khoertav yadzawr le dzeur-euq tsawrhaq pyeuf mirnae mr le nga. Mq khoertav mr dav laer tser dzur tiq dzur mr nar mq khoertav yale mae. Pyur damq damq myaq nar mq khoertav yale mae. Miqyaer gar mr nar mq khoertav yale mae. Ma, ngaq-euq gharduq lof maqjan. Uqduq tanqnymr-eu nan navluf ya pyaer ya jawr nar mq khoertav yale mae. Ngaq-euq gharduq lof maqjan. Ngar mq khoertav yale dzeur-eu ghaq-euq tsawrhaq mirnae, mq khoertav tsawrmyanr jav dzeur-euq tsawrhaq mirnae, ngar mr le. Teumirnae, maernmr mawqgawq maqcawq-or, iqnan Miqyaer-anr jeq gaqnya laer ngeur nar, ngar iqnan ngaq miqzaq-eu ghaq, ngaq-euq zaqmiqzaq bipyeuf lar-eu laer ngar tiqjeq-aq navmaqmr nae, ngaq-euq zaqmiqzaq pyeuf dzeur lar-euq mirnae ngar aqyawf-anr gaq-eu taef-a. Aqyawf ngaq-euq zaqmiqzaq bipyeuf lar-eu laer ngar gaq-eu maqngeur. Pyeuf dzeur lar-euq mirnae aqyawf-anr gaq-eu nya. Ngaq-euq zaq-eu ghaq, ngaq-euq zaq bipyeuf lar-eu laer ngar ngaq-euq zaq-anr tiqjeq-aq navmaqmr naeq-eu maqngeur. Ngaq-euq zaq pyeuf dzeur lar-euq mirnae ngar aqyawf-anr bae mrnaeq mawf-awr gaq-eu nya. Sanqpaq Yeqsur Kali aqjeq nga, aqduimaf aqyawf-anr bijan lar-eu gharduq aqyawf nae mr dzeur-euq-aq, aqduimaf-anr bif-eu laer oe-euq mae. Iqnan ngar aqyawf ngaq-euq gharduq kakhof le-euq nga, ngaq-euq gharduq kamq shir le-euq nga, ngar jan-eu baqda mirnae de. Jan-eu baqda mirnae, aqyawf-anr jan dzeur-awr, kakhof jeq za dzeur-euq mirnae, mrnaeq-eu shaqsaef le ma. Ghawqmya pov gar ngaq-anr bae tiq ghaq nav-aer nga, saqlaq jur-aq dawqmaeq maeq nar, yawqjawr navluf ngoer lof-aer maeq nga laer. Aqjeq mirnae, ghawqshaq gaq nya. Aqcawq aqjeq aqjox-aer lof hawrkhawf ni aqnyir, ngaq-euq gharduq nar, kakhof jeq za dzeur-euq mirnae mr le ma. Kakhof jeq za-eu laer mr maqngeur. Nae, mirnae aqnyir deuq-anr bae lof ghaq bif mawf mir-a. Aqdui Kalizaq jan-eu mirnae mr-eu ma. Mr-eu mirnae jan-eu maqngeur de. Jan-eu laer aernar, maqjav-eu jeq-anr jan-eu gar aer-eu ma de. Arlawq, jan-eu jeq-aq, maqmawr lar-eu jeq-anr jan-eu ma de. Mawr lar-eu jeq-aq, tiqnan byov-ir mae de laer aernaeq-eu. Arlawq, aqjeq byov-ir-eu, aqguir byov-ir taef-a, aqguir baqlaq narma byov-ir taef-a, aqdui-anr mawrlar-eu jeq byov-ir taef-a, arlawq pyurshuir myawqganq byov-ir jir taef-a. Tiqjeq dzaeqlar-aq, mq khoertav nawq nae mr-euq khoer, nawq-euq pyurshuir myawqganq zmq-awr, nawq-euq ghaq zmq-awr, nawq-euq tsawrganr zmq-awr, Miqyaer-euq gharduq mr-euq khoer, nawq-euq Miqyaer jawrgar jav taef. Teumirnae, aqkar jawr-anr bae par ja tawf lef ma garkawv-eu, garkawv-eu deuq par ja tawf lef ma. Mq-euq mirnae janlar-eu maqngeur. Jan-eu mirnae yawmuiq jeq mr le. Jan-eu mirnae uqduq tanqnymr lavsav le. Jan-eu mirnae uqduq tanqnymr tsov le. Jan-eu mirnae kakhof jeq za le. Mq-euq shar-euq mirnae kakhof jeq za. Mirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr bae dawqcawq mawf mir-a. Arlawq, yawqghaq navluf Miqyaer guiqlanq yawdzanr yawza-aer, arlawq, yawdaef bidaef ma. Arlawq, covid nargawr maqbi narler ni, arlawq, yawqghaq navluf-anr bae heulof-aer guiqlanq sharcaw mawf mir-a. Te arlawq, guiqlanq huiqma. Arlawq, ngaq-euq Kalizaq tirni hawlar nga. Arlawq, guiqlanq huiqma laer Miqyaer-anr bae, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq ma. Teumirnae aqyuif aqnyir ghawqmyanr maqghae-aer guiqlanq yashar tafler gar noeqtmq ma. Te arlawq, วันศุกร์ yawqmir navluf aqduimaf tiqkawv lof-aer pandzer ma. Guiqlanq huiqma. Bye bye ครับ เจอกันวันศุกร์ครับ.